And we are now set for the first competing tribe. Let's give them a big round of applause. Tribo Bangkal! Baratyagun di mapahamtang, pagkuba-kuba kang dughan akun namatyagan. Tungud tulad nga adlaw, lima kang pangasaw-un akun maangkun. Nagbis-ak kang kahoy, sag-ub kang tubig, kag halos tanan nga urubrahun sa panimalay nanda akun gin-antos, ginikanan malipay dayon. Gani tulad, imaw kang akun ginikanan, mamalay kami, kag anda matam-is nga huud kanakun itao. O, matahom nga Florencia, patukad na ako! Dapat mabawi ko! Pinalangga ko si Florencia! Tambor, amo ra ang magabulig kanatun, kag maggamit naman nga padulong na ang mga Moro! Mapatindog kita ka mapag-on, ka mataas nga tore nga human sa kawayan. Para sa rayo pa lang, makita na natun ang gapadulong nga Moro. Kag amo dya ang pagatawgon natun, Bantayan! Moro! Gapadulong ang mga Moro! Florencia! Florencia! Nabawi ko! Nabawi ko si Florencia! Kaisug, pagbinuligay kag hugut nga pagtuo amun ginhimo, gani pagtiraw nalampuwasan. Kag huud, padayon namun nga pangapinan ang lupang natawhan. Kag tulad, pasalamat sa Ginoo amun himuon. Kag labi sa tanan, saksihan ninyo ang kasal namun ni Florencia. Huud, matuod gid ang kasal namun. Gani, Guimbalanon, imawi ninyo ako! Palakpakan ta liwan ang atun nga first competing tribe, Tribo Bangkal. Ikaw nga paghigugma, ikaw ang rason kang pagbutlak kang adlaw pagkaaga. Manggad nga ginapangapinan kag may kaisog. Lupang Guimbal, anak ko. Guimbal, panubli kanimo, Saint August. Guimbal, manggad nga tumubli sa mga kaanakan. Guimbal, ikaw ang kabuhi ko, ikaw ang gugma ko. Palipas ka na ako! Amo dya ang tanda ka sa dalagan! Tanda sa kabatungan nga Guimbal kita sila! Kamusta tanan kamo, Papa? Mapula-pula, ay matam-is! Sus! Mas gwapa pa ko kala. Upload react. Diyan kamo sa bangka. Pagkatugas ng kabukiran, bugar ang kalaman! Sa pira ka tuig nga pagpamigos, tama run dya! Tama run dya nga panguripon! Hasta san-o kita maantos? Hasta san-o? Ang mga puri ng iba, kung rin ang mga Moro, pati kayo, ang mga bata, sa dagon! Kapti kang panagang amun nga napangaban. Butkun ta ang panagang sa kampilan, magpreparar kag magbato nga wara it kakugmat. Itao ta ang paslamlag sang atun mga kabataan. Maghiliusa kita, Guimbalanon, kay kita ang Bantayan! Palakpakan natun ang atun competing tribe number 3. Pagkatapos kang pagpamigos kag pagpanalakay kang mga pirata, ang mga katawhan nga anda ginpangdakop, anda ginpanghurong. Sanda nagpalayo na run sa pueblo ni Guimbal asta sa isla kang mga uripon. Didto sa isla, ang anda mga binilanggo ginabaligya, agud nga mangin uripon sa panimalay kang mga Muslim. Kon sa diin, sa kada adlaw, sanda nagaantos. Ang mga pirata kag mga Muslim, inosente nga bata anda pagapatyun, kay para kananda, indi mapuslan ang bata nga isa ka uripon. Isa ka inosente pagapatyun, nga daw ang kabuhi wara ti bili. Matapos sa pagpaninguha nga makasalbar, ang pamilya nakapalagyo sa alima kang mga pirata kag mga Muslim. Sanda nagpanakay halin sa isla kang pag-antos pauli sa pueblo. Pag-abot sa pueblo ni Guimbal, sanda ginsugata kag gin-abi-abi ni Nicolas Tolentino kag Felipe Santiago. Anda ginapreparar ang bug-os nga banwa sa ginapaabot nga liwat nga pagpanalakay kang mga pirata. Salamat sa ginawa sa imo, Ginoo. Imo kami ginbalik sa pueblo, ang amon banwa nga natawhan. Mga kasimanwa, magtungka, maghanda kita. Uli ka na tanda! Ihanda ang armamento. Ihanda ang gimba kag mga butyog. Ang mga pinakamatayan para patay sa away. Kay kita Guimbalanon. Kita magabato! Guimbal, banwang natawhan, ikaw nabihag, apang sa pagkabaganihan kang imo katawhan, ikaw ginpakigbato kag gintipigan. Guimbal, banwang pinalangga, sa paghigugma kag pagtanda sa isa kag isa, kita makalipay sa paghiliusa. Ang kadalag-an napapunta, kita magkinalipay kag magkinasadya. Tumandok! Okay, sa liwan, palakpakan ang ikaapat competing tribe, Tribo Tumandok. Okay, ang Tribo Tumandok, ginatapuanan kang mga masunod nga barangays, Cabasi, Santa Rosa-Laguna, Bongol San Vicente, kag Particion. Okay, ginaabi-abi gid natun ang atun pinalangga nga mayor, isa sa mga founders kang atun Bantayan Festival, ang mayor kang Miagao, Mayor Richard Garin. Palakpakan natun si Mayor Richard. And now, ladies and gentlemen, ang ikalima natun nga competing tribe, palakpakan natun ang Tribu Igsiba. Lola, ano ra? Ang mga tore nga bantayan, para sa ano ra, La? Nga kataas gid kara? Para mas maintindihan mo, atun balikan ang nagligad nga istorya kang atun nga banwa. Sa diin ka ginpalid kang balod kang kadagatan, sa diin ka gintapya kang hangin kang kalangitan, ibalik ka pa ayhan kang mga kamot kang orasan, ipauli ka ayhan kang huyop kang kapanahunan. Lola, makaluluoy gali ang atun mga kamal-aman. Dapat indi mo na kaysa ang pagpanalakay kang mga pirata sa sulod kang 200 anyos! 200 anyos! 200 anyos! Wara katapusan ang pag-antos! Mga piratanon nga mga bulos! Banwa natun, wara unta kang daw inaawit balikan! Dapat katapusan! Dapat katapusan! Katapusan! May katapusan! May katapusan! Katapusan! May katapusan! Sarang makipagbato. Kita lang ang makatugro kang kahilwayan para kanatun tanan. Pagbato kanatun tanan, parehas kang tore nga bantayan nga atun pangatahuran, indi pagpunggan ang nagadaguob nga baratyagon. Kita nga panag-iya kang lupa nga dya. Kita tanan, mga Guimbalanon! Maisog gali ang atun mga kamal-aman, Lola. Huod, apo, pagkatapos tukod kang tore nga bantayan, sunod ang tambor nga buri nga human sa panit kang baka. Atun nga patron ang atun kalasag. Sugataon ang mga pirata kang katarum kang atun mga armas. Magalagbong ang mga gimba sa pag-abot kang mga dumuluong. Kadungan kang kahilwayan kang mga Guimbalanon. Ha! Yay! Nagdaog kita! Idol ko gid si Nicolas Tolentino kag Felipe Santiago. Magbahul ako, sundon ko gid ang ila nga mga ginbuhat. Sakto gid ra, apo, kay atun ginsubli ang anda pagkamaisog, pagkabaganihan, kag pagpalangga sa atun nga banwa. Lola, salamat gid. Raku gid ako natun-an parte sa Guimbal. I love you, Lola. Tamay kanimo kahayag. Palangga ta man ikaw, uka. Ang akun kamayad, ipasubli ko kanimo. Kag sa urihi, kon ikaw run ang nagapamuno kang atun nga banwa, ipasubli mo man ra sa tanan-tanan. Banwa pinalangga, atun pangapinan! Kita mga Guimbalanon, kita ang bantayan! Okay, palakligwan ang Tribu Igsiba. Okay, ang ikalima nga competing tribe, Tribu Igsibad, composed of barangay. Palakpakan natun ang ikaanum and second to the last competing tribe, Tribu Banwahanon. Tayo sa imo! Impertinente! Ingrato! Tindog! Simbolo kang atun kaisog! Gintago sa romantisismo ang pag-antos kang mga tawo. Bulahan ang nagaantos, kay ang mga tawid sa kaluwasan. Nahadluk kita dakpan kag dar-un sa Kulambugan para himuon nga uripun. Daw ano katalinhaga ang tinaga kang mga Katsila, kay dya mismo sa lupa natun, ginhimo run kita nga uripun! Atun palakpakan ang Tribu Banwahanon. Sa liwan, ang Tribu Banwahanon, ginakatapuan kang mga masunod nga barangays. Tribu Banwahanon once again. Barangays Bagumbayan, Balantad-Carlos Fruto, Libo-on Gonzales, Gerona Magsaysay, Burgos-Gengos, and Gotera. So, sa liwan, Tribu Banwahanon. Kaaway kag insulta. Guimbalanon, sa tanan nga pagtilaw, mangibabaw! Guimbalanon, ang katapusan nga tribu for this year's competing tribe for our Bantayan Festival, Tribu Punabihan! Sin-o ayhan sa pito ka tribu ang mapalaran karon nga tuig? Man-an natun, magbalik kita rugya sa awards night alas 8 karon sa gabii. May bisita kita in the person of the former Senator Tito Sotto. Salamat.